Her günä ekmek. Senin herbir yolunda tanımaa çalış Allahı, da O doorudacek senin yollarını. Pritçi, 3-cü baş, 6-cı er. Biz yaşêêrız dünnedä, neredä yaşamanın herbir bölümündä var çok seçenek. Biz ayırabileriz en ufak iştän en büük işlerädän. Deyecez, nesoy parça almaa erleri silmää deyni, taa onadan, nesoy hem kimdä kendi yaşamanın korumaa deyni kiyadını almaa. 2004-cü yılda psiholog Barri Şvarts tiparlamış kiyat "Seçmenin paradoksu", angısında annadêr, ki insannara ne kadar da lääzım olmasa boştalık seçenektä, o kendini duysun deyni ii hem serbest, varkan kolaylık çokluk işlerin arasında ayırmaa bir işi, insan kaybeder kendi kuvedini kararlamaa hem yorulêr. Elbetki, biz yorulmayacez hem daarsımayacez, ayırarkan parça paklamaa deyni içerleri. O kadar ki, açan laf gider o kararlar için, angılarından bizim yaşamanın yolu diişiler, ozaman bu olêr bir büük sorun. Nesoy biz var nicä taa kolay kararlarımızı yapalım da raat gidelim yaşamak yolumuzda? Karşılaştıynan zor kararlan, inancı insan lääzım aarasın Allahtan fikirlilik. Te ne yazılı bu uur için Bibliyada: Umutlan Allaha bütünnä senin üreennän hem güvenmä kendi fikirliinä. Pritçi, 3-cü baş, 5-ci er. Ardılarsak kendi düşünmemelerimizä, biz hep bir kahırlanacez hem korkacez, ki kaçırmayalım bişey önemli hem yanılmayalım bizim kararlarımızda. Ama danışarak Allaha soruşlarımızlan, biz göräbilecez, nicä O bizim ayaklarımızı sapıdacek dooru yola. Allah yollayacek uşaklarına açıklık hem usluluk herbir kararda. Allah istämeer, ani biz olalım ezilmiş karar vermenin aarlıınnan. O yollêêr bizä fikirlilik, açan geleriz Ona kendi kahırlarımızlan duada. Ne türlü zor hem önemli kararlar için siz sayıklêêrsınız bu aralık? Aarêêrmısınız Allahın kuvedini hem yardımını bu sorularda?